Bizim gagauzluumuzu öldürmäk deyelim, öldürmä yolları çok derindä, çok diptä. Nasıl oldu bu? Te açan Sovet Birliindä uşaklara şkolada deerdilär: lafetmeyin gagauzça, lafedin rusça. O insannar şindi 45, 46, 50 yaşlarında o insannar. Onnar o stresi o zaman yaşamış o insancıklar, ölä mi? Açan onnar uşak duudurdular, benim dilim o kadar kötüymüş ki, dedilär. Ani bän uşaamnan lafedecäm, lafetmeyecäm gagauzça, bän onunnan lafedecäm rusça, da benim uşaama sabaa demesinnär: lafetmä gagauzça, lafet rusça. Onnar yaşadılar o stresi, uşaklarına yaşatmaa istämedilär. Lafettilär uşaklarınnan rusça. Ne olêr şindi? O insannar rusça lafettilär uşaklarına, o uşaklar şindi, deyelim, 30 yaşlarında. 30 yaşlarında onnar artık lafedämeer gagauzça. Elbetki, onnar artık aşaalarında, kendi uşaklarında gagauzça lafedämeerlär. Te ölä bizim o zamannardan çekilän bir iş. Yani sovet zamanından, 40-ıncı, 60-ıncı yıllardan deyelim, 60-ıncı, 70-inci yıllardan çekilän bir iş. Biz onu şindi göreriz, onun derdini. Biz onu taa görecez. Onu görmemää deyni, biz şindi lääzım dooradalım. Çünkü biz artık 25 yıllık bir Gagauziyayız. Biz onu lääzım yapalım, biz onu çoktan lääzımdı yapalım. Ama kim durdu bizdä hep yukarılarda? Te o insannar, kim stresi yaşadı. Onnar yaşattı stresi, yaşadı stresi. Annêêrsınız mı? Yani bizim problemamız diil dünün probleması. Diptän, derindän geler, sovet zamanından geler. Sovet zamanını kötülämeerim. Her zamanın kendi plüsları da, minusları da var. Kötülüklär dä vardı, iiliklär dä vardı. Ama dilimiz o zaman taa islääydi. Şindi ne oldu? Lafedennär, taa ileri lafedennär şindi öler, onnar gitti, dädular-babular. Kaldı o problemayı yaşayan insannar, hem dä onnarın duudurduu uşaklar. Annêêrsınız mı? Problema burada.